أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة. Muazzaz samin ókkol, aziya sura Baqarar 236 nombor ar 37 nombor ayat, 236 و 237 رقم الآية. E dunu ayator lofzi torjomar fúañti kúlasa tofsir. Yar baade kissú ahkam edde masail ar fawaid or boyan goijjum. Dusára part ot tin nombor or maze uggúa faile sual pec goijjum. Toi foila e ayat dunuwa loi uore ayat loi taalluk kán saf gori buzor, uore yó talakor bahas, ehón ó talakor bahas. Forok óilde uore ze maiyafuaindóre neká gori táikke, tákanor baade ek talak, dui talak, tin talak diye, in bahas giyé. Ehón maiyafua o dunuwar part aiccé, ze dunuware neká goijjé, hambistor no, mohor mokoror no, otoba mohor mokoror óiye, hambistor no, ze sarasari óiye. E dunu maiyafuar bahas. Toile sarasari edde talakor babote uore edde nise kafi taalluk asé, en buijjó. Aab sorsori torjoma edde kúlasa tofsir or maze aiyó, foila part. لا جناح عليكم No óibo honó guná tuáñra morotfuaindór uore, إن طلقتم النساء zodi sári do de gile bou ókkolore, ما لم تمسوهن ze maiyafuaindóre tuáñra no suo, mas no goró, mani neká goijjó, hambistor no, milmilap no, أو تفرضوا لهن فريضة yáto, أو تفرضوا mani لم تفرضوا ibar uore atfo, yáto mukoror no goró, foroz no goró tuáñra e maiyafuain inolla honó ekkán foroz. Yáni mohor mukoror no goró, nekár ottót nam no hoó, hodún diba de yián. Indilla maiyafua sári do de gile, eddurót háilla teri no diba. ومتعوهن Maána buza foille ebaratore milaiyore fora foribo. ومتعوهن متاعا بالمعروف. Yar baador ayat loi, kalima loi. Tuáñra itarare muta do, muta de ما يتمتع به الإنسان, ziín loi insane faida hásil gore. Maiyafua ibare kissú hadiya, hósor, sá samana do, hámaka diya fore de etebare, بالمعروف, faisala suda cis etebare. Mani, maruf hóde córiyote mare ziyán goittó hoiyé, yíanore faisala goijjé de yían gorón, no goittó hoiyé, mana goijjé de yíanore munkar. Ítalla amor bil maruf mani goittó hoiyé de faisala goijjé cis yíanor hukum goró, nahi anil munkar mani no goittó hoiyé de mana goijjé de yíanottu ruki rakó. Toile yían córiyote faisala goijjé de maiyafua ibare ki don? Hadiya de, kissú sá samana don. Hodún diba? على الموسع قدره. Sári dede morotfuaiba zodi wasat ala, mani tuangor ói de gile itar andaza dibo. وعلى المقتر قدره. Gorif, tongiwala ói de gile itar andaza dibo. Tuangor óile tuangor bec gori dibo, gorif óile hom gori dibo. Ín aró masail boyan gorí biccát aró wazahat óibo. حقا على المحسنين Hók etebare ehsán goróiya ókkolor uore. Maiyafuare dedde yían ehsáni goredde, etebare yían ítar uore wajib. Aró wazahat óibo, incá Allah. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن Yáni ولا جناح عليكم, tuáñra morotfuaindór uore guná no óibo, zodi maiyafuaindóre sári do de gile ítarare mas goribar age, yáni suibar age, foila wale borabor asé yá. Dukul no goitté, sarasari ódde. وقد فرضتم لهن فريضة. Hálake foroz goijjó tuáñra ítaralla bóliyore ekkán foriza. Tar mana mohór mokoror goijjó. Foila mare mohór mokoror no goré. Tóile forok óiye de foila mare fut muta di duñrai dibo. Ibar maze nisfu mohór diya foribo. فنصف ما فرضتم. Tóile ziín mokoror goijjó, tuáñra foroz goijjó, éttu nisfu diba, addók di félaiba. Masalan, tor uore 1 lak di biya goijjó, iba loi dukul no goitté, hálot tor uore sarasari ói giyé goi, ibare 50,000 tiañ mohór di féla foribo, yían córiyotor faisala. إلا أن يعفون, mogor córiyote fáisala goillé yó, diya foillé yó, íbaye zodi maf gorí de, beçiyain de zodi maf gorí de, aññí noloiyum, en hoiyóre, tor loi añáre biya óiye, zettót dehá cakki no, ham bistor no, tor hók ot aññí loitam hoi eri diyóre zodi ere maf di sailói, ettót mane morotfuattú eddúk mohór 50,000 íba diya no foribó. أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. Yáto ói morotfua zibár átor máze nekár akd girá, íbaye maf gorí dibó. Tar mani 50,000 tiañ maiyafuaye far dókol no goitté sári diyé de ítalla, ar 50,000 tiañ mohórottú morotfuaye far. Íte maf gorí don mani, íte hoódde tuáñra zettót biya goijjí tor ekkán dak ói giyé goi, 50,000 íba tor hók hísabe faiyós eddúk mohór, ar eddúk mohór íba aññí failé yó, íbaye tore di félaiye, uggúare guñça 1 lak loiyóre zagói, en hoiyóre zodi morotfuaye maf gorí dile, ettót máze yíano sóhi asé. وأن تعفوا أقرب للتقوى. Ar ó morotfuain ókkol, tuáñra maf gorí don nan, tokwa hásil goríballa bóliyore korib beci. Mani, zibá 50,000 maiyafuare diya no foriyóre 1 lakottú íte firai faiyé, íin uddúa maiyafuare ódot di felon, yían muttaki ókkolor hássar bútore tokwa hásil goríballa bóliyore korib beci. ولا تنسوا الفضل بينكم. Allaye ítarar hoódde tuáñrar afosor máze morotfuain ókkol zibá fodol, rizik, bálai, zekkán zaid asé, yíanore tuáñra no fóraiyó. Tofsiror máze aibó aró sáf goríyore mosail boyan gorát. إن الله بما تعملون بصير. Becók Allah subhanahu wa taala tuáñrar amal ókkolor sáñte beci dekóiya. Ab yían kúlasa torjoma de kúlasa tofsir ekkán gorí fúinno, ehón mosail de ahkam de fawaid máze aró wazahat goríba, dusra parti íba boyan gorír. E ayat, foila ayator máze maiyafuain hoódde íyare biya gorí ki no goitté, no suité, mani milmilap no goitté sári dile yó, sára íba talak íba sóhi óiye de hotagán sáf gorí buijjó. لا جناح عليكم, guná no óibo hoódde ítalla. Tóile e hotagán zehénot gom gorí raikkó, sualor máze parti íba laibo. Neká goijjé, ham bistor no ói sári diyé, córiyotor máze íba jaiz asé. Dusra arekkán jinis, nekár ottót máze mohór tayin no goríle yó neká sóhi óiye de e hotagán buzá giyé. أو تفرضوا، أو لم تفرضوا لهن فريضة. Nekát mohór ziyán niki asé, yían zikir no goillé yó neká sóhi óiye de e hotagán zana giyé. Ayat, أو تفرضوا لهن فريضة. Kiyá? Íbare talak dile talak sóhi óiye de yíanottún. Talak sóhi óiye de maiyafua zibár neká sóhi óiye agottún. Neká sóhi óile talak sóhi óiye de. Tóile nekár ottót mohórore zikir no goillé, hodún dibo, hodún no dibo, tóile yó neká sóhi ói zagói, hotá yían buzá giyé. Tói íbare zodi zindigi goillé, íbar mohór hodún dibo tóile? Mohór misil. Mani mare bafe hodún diba goijjé, otóba maiyafuar hála ókkolor hodún diba uore diyé, íbar bor bóin cóñço bóinor hodún uore diyé, yían sai íbar loiyóre zibá niki fuain asé, íbar mohór dhoilla mohór dibo. Íbar bóinaindóre 1 lak di dile, íbare 1 lak dóribo, íbar bóinaindóre 50,000 dile, yían mohór misil. Zodi zindigi goillé, ab zindigi zettót báñgi giyé goi, íbare mutá dibo de, ziyán sasa mane kissú diyóre eri dibo de, eddur. Te yíantu e hotagán buzá giyé. Dusra hotá óilde, mohór hodin foroz de, córiyotor máze e hotagán buzá giyé. Zikir no goillé yó neká sóhi óibo, lékin zindigi goillé mohór hámakká diya foribó. Hotá no buzó, mohór yían wajib de dókkolor baade. Ab ehón mosala óilde ki, nekár máze mohór yían foroz de, wajib de hotagán, أو تفرضوا لهن فريضة, yar baador ayator máze وقد فرضتم لهن فريضة buzá giyé. Eddur. Ab dhoiyaye hodún dibo, en hoiyé de eçe tuáñgore tuáñgoror hásiyote dibo. Goribe goribor hásiyote dibo, على الموسع قدره وعلى المقتر قدره, e ebarotottún, e Allar hotá yíanottú ki buzá giyé? Allaye honó insánore, honó nofsóre takotor bar zair toklif no de córiyotor máze. Ziyánore oinno ayat sura Talakor máze, لينفق ذو سعة من سعته, en hoiyóre wazahator sáte boyan goijjé. Baçir máze, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها, bicí zagar máze Allaye boyan goijjé. E hotagán ó buzí faijjó. Mosala yían ó wazahat óiye. حقا على المحسنين, muhsin ókkolor uore foroz gora giyé de endilla ekkán hók. Mani, morotfua zibáye neká gorí hámbistor nóoite maiyafuaré sári diyé ar mohór mokoror no accíl. E morotfuar uore wajib goijjé dé mutaá doonnan, kessú faidar jinis doon. Tóile morotfua íbaye maiyafuattú honókkan faida hásil nogorí, faidar bodola sára hodún sássa mana dahá diyé dedde, éi part ot mar zaiyóre morotfuaye ehésani gorér fán. Muhsen hoóde bodola sára honókiyóre faida ki gorón, balai gorón. Tóile ítalla muhsen, lékin córiyotor mazé yían wajib goijjé dé zamair uore, étebare ítar uore wajibi hók. Ítalla hoóde حقا على المحسنين, hotágan sáf gorí buzí faijjó. Ab aiyó, dusára part zibá mare niki, dusára ayat ódode, ze maiyafuaré neká goijjó, hámbistor nó, íbaré sári dile guná noóibo mani, córiyotor mazé íbar uore talak dile, hálot uore talak íbar sóhi asé, morotfuar uore guná noóibo, en hoiyé diya. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة. Ibá óilde nekár ottór mazé mohór hodún dibo dé yían dáijjo dóriyóre mokoror gorí hoiyé dé part ibá. Tóile e surotor mazé ki foroz óibo dé? Nusfu mohór foroz óibo. Ze duror nam dóijje, duror eddók hámaka maiyafuaré diya foribó, hámbistor óibar age sári diyé dé gile. Zodi hámbistor ói dé bekkún diya foribó. Mogor ek hálot mare diya noforé dé íba honnán, إلا أن يعفون, maiyafuaye saái suti nizor hók yían fai. Ói, tui añáre biyá goijjíli, uggúa hotá, maiyafuaye hoódde, maiyafuaré morotfuaye biyá goijjé, mohór tayin goijjé, hálotor uore hámbistor óibar agottú sára sári óiye. Maiyafua hoódde, toóu goi tui añálla honó nomilós, tor jinís honíkka añí rakítám, failé yó añí hók ín tor maf gorí di félaiyí, en hoói, 50,000 failé, 50,000 ín maf gorí di félailé, zamaittú thiañ diya noforibó, zamai 1 lak thiañ ín mohór ziín dil, ín loiyóre górot aái zaibói, maiyafua háilla ga zaibói. E surot. Ei ayattóttun yían sáf gorí buijjó, إلا أن يعفون, ttun íba mohór maf gorí di fare de yían. Ettú bútottu arekkán hotá tui estanbat gorí otóba sáf gorí buzí faro de yían ki, maiyafuain hodin nizor mal ziín niki asé, íinoré tosorruf gorón, íinoré hóssa gorón, ammare córiyote íballa dhigiri diyé, íballa jaiz. Íba zodi akol ola ódde baleg ói de gile, zar maloré te nize besa kina, nize tosorruf gorón, yían jaiz asé. E hotágano ettú hotá yían buzá giyé. Kiyá íba maf gorí dile, córiyote ammare maf ói zargói de, thiañ ín zamai fai féledde, sóhi ódde. أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. Yá toóu morotfua uibáye maf gorí dibou, zibár átot mare nekár girá. Yíanor mare mufassirin ókkole, muhaddisine bicí surot ókkol boyan goitté goitté zaiyóre, tin surot boyan goijjé, bicí dolil ókkol boyan goijjé. Zibár átot mare morotfua nekár girá hoódde, yíba baf uibá boyan goijjé, maiyafuar dada, ín bekkúnore félai, húlasa, sóhi hotá óilde, kouwi hotá óilde, أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح, íba morotfua. Morotfuaye maf gorí don mani, ehón 1 lak mohór di félaiyé, córiyot mozin maiyafuaye kobolot dukul sára sári óide eddók faiyé 50,000, ar 50,000 morotfuaye faiyé. Morotfuaye hoódde, e 50,000 inó tui logói, toré zettó neká gorí ekkán dak óiye, bekkún loi zagói, 1 lak guñça dilé yó yían jaiz asé. Toi yíantu بيده عقدة النكاح mani morotfua nan sóhi bicí ódde, yíar uore ayat mare, 235 nombor ayat mare, dairek morotfua de zamairé hétab goijjé, ولا تعزموا عقدة النكاح en hoiyóre. عقدة النكاح azmu musammam gorón íba zamair uzu hétab goijjé. Ítalla بيده عقدة النكاح mani morotfua, yían buzá giyé. Ar lamba tofsirot no zailé eriya. وأن تعفوا أقرب للتقوى. Morotfuaindór hoódde tuáñra maf gorí don nan yían taqwa hásal gorónor uzu korib. Yáni وأن تعفوا هو التقوى no hoó, maf gorí don yían óilde taqwa, hoito wajib edde, foroz óiye toi. Mani yían muttaki ókkolor hástar bútore maf gorí don. Tor 50,000 zibá toré bouwe firai diyé ba tui firai faiyós, kobolot dukul sári diyé de ítalla. Íba maiyafuaré di félon nan, tui muttaki bononor uzu korib bicí. Índilla maiyafuaye 50,000 zibá hók hísabe faiyé, íba morotfuaré di félon nan ó, taqwa hásal gorónor uzu korib bicí. Dunú zonor uzu hétab íba, zodi morotfuar sigá lailé yó, taban, nize hísabe bútore maiyafuaré buzá. ولا تنسوا الفضل بينكم. Fodol hoóde ziyán zai ciz, mal, rizik, ín bekkúnore fodol hoó. Yá morotfuaye 50,000 zibá niki maiyafuaré diyé, íba morotfuar hátottú niyoli giyói, maiyafuaré giyói. Íba maiyafuaye maf gorí dile, morotfuar íba uggúa zayed, rizik, balai, faida goijjé fán. Índilla morotfuar 50,000 zibá faiyé, Allah kottún, kobolot dukul, sára óiye de ítalla fírai faiyé maiyafuattú Allah kóttu 50,000. Íba morottu Allah hók boinné. Yíanoré zodi maiyafuaré di féla de gilé, maiyafuar 50,000 uore aró 50,000 zayed, rizik, fodol, índala óiye. Te ze zeddúr fare eddúr índala mamala mare, índala ezzone ezzon maf gorí diyadde. Mane, bálai gorá yíanoré foorai no félaiyo. ولا تنسوا الفضل بينكم. Allaye e hotá yían sáf gorí boyan goijjé. إن الله بما تعملون بصير. Eddúr mare boyan ar céc gora zar, Allaye zodi toufik dile ar ekbar suwal íba boyan goijjum.